Tun prsamsa raan Kchiir Laaika va Miitem maa 4. Kohat phungka mii rek nong tlot ra. Mukpu ngi Moses le Aaron hin theda, Malam 2, Levi mii rek thungki Kohat phungka mii rek ava mpa le thungi apthun ra in mii msing alou. Malam 3, Lubuk in tkurdut na mun thu dol klou ra mii a kum 30 thungki ngi kum 50 kpha khimkhei msing alou ra aplut dok. Malam 4, Kchiir sii cha nong Lubuk in tkurdut na mun thu Kohat chapa rek ki dol klou lam ra. Malam 5, Naanni akunsun thaan va Aaron le mchapa rek ki bukhar rek a kuptum lam ra. Ungta ava ngi rinpau min amna plu kupkhum lam ra. Malam 6, Audilli kelvun ni pkhum thida mtun ni haikok bu ngi kupkhum lam ra, audil rongi peikhang adup rol raan. Malam 7, Ungta chungkham rukka mleen haikok bu khat piar da, mleen va thenpen kukdom da ra ungu arku thleng bel sumbel rek krim kdi tkaak na di tong rek mkheng kam ra. Malam 8, Audilli mmaanni buk sen khat ti mdo khum raan ungu ren khat noli kelvun pkhup thida peikhang mdo prol raan. Malam 9, Ungta mmaanni mdo plen raan meila le meila ri na phum arku thleng kam sumbel rek di tong mei di mkheng ava haikok bu ngi mdo klum raan. Malam 10, Ungu mmaanni arku thleng bel um mkheng nga kelvun dop khum dok ki bang reng tuksel thu dal dok lam tidon le mdo tudom raan. Malam 11, Ungta mmaanni ziring sulbur ava haikok bu ngi pkhum dok lam tidon le kelvun ni pkhum da peikhang ngi mdo tudom raan. Malam 12, Ungu mmaanni mun kchiir thu dol klou vi da sinton in sumbel rek mkheng haikok bu ngi klum thida kelvun ni khum da mdo tudom raan. Bang reng dok sel in thu mdo dal rang in. Malam 13, Ungu ungta sulbur tun ki purvut ava mdo lo dok raan ungu korkai pdit bu ngi mleen mdo pjar psuk raan. Malam 14, Ungu thlai don thu mdo sinton in sulbur leen ki arku thleng bel um rek mei bu khetlei khechok mkheng nga kelvun klum tidon le peikhang mdo prol raan. Malam 15, Aaron le mchapa le ngi mun kchiir thungki dona rek mkheng mpersim dok dil rongi koba mii rek ki tudom don ksun ra. Pdainu mmaanni mdion ma narani kchiir dona kthung roni me mleija tkurdut na mun kchiir thungki dona rek ka Kohat mii rek ki kutudom lam ra. Malam 16, Ungta thimpu Aaron chapa Eleazar tiplen ra meila di tupka ra krim kdi thlai don tlot tlit dat ra cha som thlai don tupubul ra kchiir thau lubuk in thu mle mdung ungu mthung ki sumbel rek mkheng ungu mdo sut troi raan. Malam 17, Mukpu ngi Moses le Aaron hin theda, Levi mii rek thungki Kohat jati thu phungka mii rek ka kdiau roni me. Malam 19, Mmaanni mun kchiir thu mnai in pha thu mdioma narani atrat piik san. Mmaan nong tlot rang nga Aaron le mchapa rek ki ktrat piik ra. Malam 20, Pdainu mmaanni kchiir dua ksu roni me, ksu lap dat rukva kdiau lam ra. Levi mii rek Gerson jati rek nong tlot ra. Malam 21, Mukpu ngi Moses hin theda, Malam 22, Gerson jati mii rek mpa le phung thungki in mii msing alou. Malam 23, Lubuk in thu dol klou ra mii a kum 30 thungki ngi kum 50 klung dok msing alou. Malam 24, Gerson jati mii rek bor krik horda dothlot ran nong rek a hava. Malam 25, Mmaan dohor ranga lubuk in thungki bukhar rek mkheng, tkurdut na mun kchiir thungki tupkhum na mkheng, mtun ki mlun tupkhum na kelbun rek mkheng, tkurdut na mun thungki turngut bukhar mkheng. Malam 26. Ungu dulbuk ki bukhar le mri rek, ungu lubuk in le surbur kloi paltong rek mkheng thungki bukhar rek le mri mkheng ungta mnong thlot thuni klut ra dona rek khimkhei mmaanni ndup purchu ran. Malam 27. Gerson jati mii rek nong thlot ranga Aaron le mchapa rek khim du trat piik lamra. Mmaan dohur ra ungu mnong thlot ran mkheng ktrat piik lamra. Malam 28. Gerson chapa rek ki tkurdut na mun ksir thungki nong dok mei rana Aaron chapa Ithamari ktrat piik lamra. Livai mii Merari jati rek nong thlot ra. Malam 29. Merari chapa mii rek khim pa le thungki ngi apthun ra phungka mkheng thungki msing alou. Malam 30, tidita lubuk in tkurdut na mun thungki dol klou sang ra mii kum 30 thungki ngi kum 50 klung dok mii ra. Malam 31. Ungta mmaanni tkurdut na mun thungki mkheng hur dohur ran lubuk in pling rek, plung, inthun rek, kcho rek, ungu sophit rek. Malam 32. Dulbuk ki kcho rek, sophit rek, tprkai na rek le mri rek ungu ava thung ka'am dom kheng nga khadat preu kchek ma ndohor ran. Malam 33. Lubuk in tkurdut na mun thungki dona rek mkheng Merari jati mii rek nong thlot ra mmaanna Aaron chapa Ithamari ktrat piik lamra. Livai mii sing. Malam 34. Moses le Aaron ungu mii pii rek mkheng luk chi piik rek ki Kohat mii rek phung thungki mii khimkhei msing lou lamda. 35. Kum 30 thungki ngi kum 50 klung dok mii pum ktai lubuk in thu tkurdut na mun thu dol klou ra. Malam 36. Msing ava mii 2750. Malam 37. Moses hin Mukpu pau ren dil kroyi Moses le Aaron ni lubuk in tkurdut na mun thu nong klou ra Kohat msing lou lamda. Malam 38. Gerson phungka inbun ktai ki chapa rek khimkhei msing louda. Malam 39. Lubuk in tkurdut na mun thu nong klou ra ngi kum 30 ki thungki ngi kum 50 klung ava ngi mii 2630. Malam 41. Moses hin Mukpu pau ren dil kroyi Moses le Aaron ni lubuk in thungki nong klou ra Gerson chapa rek msing lou lamda. Malam 42. Ungta Merari phungka inbun ktai ki chapa rek khimkhei msing lou lamda. Lubuk in tkurdut na mun thu nong klou ra mii rek ka kum 30 thungki ngi kum 50 klung ungu phungka thungki inbun ktai ki chapa rek mkheng nga mii 3200. Malam 45. Hava mkheng nga Moses hin Mukpu pau ren dil kroyi Moses le Aaron ni msing lou lamda. Malam 46. Moses le Aaron ungta Israel nau rek luk chi piik rek mmaanni Livai jati mii rek msing ava kum 30 thungki ngi kum 50 klung mii rek lou lamda. Lubuk in tkurdut na mun thu nong klou ra ava mii 8580. Malam 49. Moses hin Mukpu pau ren dil kroyi msing ava louda. Mmaan mii pum ktai mdo thlot ran nong le mdo hor ran nong trat piik lamda. Hanta Mukpu pau ren dil kroyi mmaan ngi msing taida. Hava lim me vang ngi tunni ki tparcham sak in, Miitem, Numbers chapter 4, maa 4 tparcham in aktua, hava Kchiir Laaika tparcham kriang sakin ke in pan ku ngi sutran agi pisan so, Jisu miing ngi. Amen.